نہ ژےٚ چھِیو چھاتے تکلیٖف، اَتہِ سمیوٕے سورُے پبلِک۔ اِنجکشنس یِنہٕ ژٕ ڈرکھو، رونکھس سیوٚدُے ژٕ برکھو۔ لالو السلام مہراز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ، گنہٕ ٹھیٖکھٕے؟ کُس گنہٕ؟ بہٕ چھُس عبدالرشیٖد۔ عبدالرشیٖد، کَتھ چھُکھ جیبہِ دِوان دٲرِتھ؟ سُہ چھا گنہٕ ٹھیٖکٕے؟ گنہٕ گُزریو، تٔمِس وٲتۍ ژور ؤری قبرِ کھران۔ واللہ۔ تتھ قبرستانس دِتُکھ تانہٕ پٮ۪ٹھ میٚژ تہِ۔ اچھا، ٹھیٖک نا، یہِ چھُ دُنیا یُن گژھُن۔ فٲنی، فٲنی۔ فٲنی فان، بیٚیہِ کیٛاہ؟ بِلکُل۔ نیرکھا؟ کوٚت؟ گرٕ؟ نہ سا، نیرٕ کو، بہٕ اورَے ژاس۔ تُہۍ کَتہِ روزان؟ کٕم چھِو؟ اَز چھُنا ژوٗر چکار، مےٚ ما چھُ بروسہٕ۔ یہِ کٔرٕتھ کَتھ، یہِ کٔرٕتھ کَتھ، کیٛازِ ییٚلہِ تہِ پوٚژھ یی گرس منٛز، تٔمِس گژھِ پرٛژھُن۔ آے، لگے وۄنۍ دِتھ، گۄڈٕ گژھِ تٔمِس پرٛژھُن۔ پرٛژھُن گژھِ۔ بوز کھتہِ۔ بوز حظ۔ چھُکھا ریڈی؟ ریڈی۔ بوز تیٚلہِ۔ بہٕ گٔیاس غنی محمدس، گٔیاس بہٕ باوزِ ہٕنزِ، پِترِ بیٚنہِ ہٕنزِ، نۄشہِ ہٕنزِ، کورِ ہٕنزِ، پِترِ دٕرکاکنہِ ہٕنزِ، مامترِ بیٚنہِ ہٕنزِ، دٕرکاکنہِ ہٕنزِ، سٲج ہُند مامترِ بیٚنہِ ہٕنزِ۔ تو لٮ۪کہٕ چھُکھا کڑان کِنہٕ یہِ چھُکھ وَنان ژٕ رِشتہٕ؟ بہٕ تمبلیوکھ اڑوتی بیٚیہِ، وۄنۍ چھِ مےٚ نَیی رَٹٕنۍ ییٖژ سپیٖڈ تہٕ وَنُن بیٚیہِ نوٚو رِشتہٕ۔ نہ وَن اَتی پٮ۪ٹھ بیٚیہِ۔ مٔنٛزۍ کٔرۍ زِ نہٕ کَتھ کینٛہہ، نہ تَری نہٕ پتہٕ رِشتَے فِکرِ، پتہٕ آیہِ یَتھ پھُٹھ۔ تُلو۔ ژےٚ گاندربل ٲسٕے پۄپھ؟ اَوا، یَتھ ژےٚ جایہِ۔ اَوا، یَتھ ژےٚ جایہِ۔ سۄ کَتھ سۭتۍ ژےٚ جایہِ؟ سۄ ژےٚ جایہِ تٔمِس ریڈَس سۭتۍ۔ آ، ییٚمِس ریڈَس سۭتۍ ژےٚ جایہِ، آ۔ سُہ زانہِ ہے نہٕ۔ زانن کم زیادٕ، کم زیادٕ۔ تٔمِس اوس مامتُر بوے کول کول ژے ہیوٗ۔ یہِ کٔرتھا ژےٚ مےٚ گنٛد کِنہٕ؟ ہے، دوٚپمَے ژے ہیوٗ۔ ژے، اچھا، ٹھیٖک۔ ٹھیٖک۔ تَتہِ اوس تِمن ناو أکِس ؤلی۔ ؤلی، اَوا۔ زانان آسہِ ہن۔ بہٕ بوٗزمُت چھُم۔ بوٗزمُت چھُ؟ اَدٕ تیٚلہِ کیٛاہ یار؟ ییٚلہِ بوٗزمُت چھُ، تیٚلہِ کَتھ چھُے ژےٚ ہتا مونمُت؟ نہ، مےٚ کیٛاہ گوٚو دَپان بہٕ ہسا؟ ژےٚ ژھٕنِتھ ؤلی نِس نالَس تھپھ نا، ؤلی چھُ مےٚ بوٗزمُت۔ ؤلیَس ٲسۍ زٕ نیٚچِوۍ۔ جانہٕ مرگ ؤلی شُرۍ زٕ گژھٕنۍ۔ نہ، مےٚ کیٛاہ؟ مےٚ وَن، مےٚ کیٛاہ؟ نو، تمبل مہٕ۔ یۄس أمِس ؤلیَس ٲس نہ پیٖچِنۍ۔ پیٖچِنۍ، پیٖچِنۍ۔ آ، یۄس تٔمِس ٲس دٕرکاکٕنۍ۔ دٕرکاکٕنۍ۔ یۄس تٔمِس ٲس سال۔ ٹھیٖک۔ آیہِ لگے ؤنِتھ، سۄ کیٛاہ مال ٲس۔ ہتا پیٚیا کاس تبر؟ یہِ چھےٚ أچھن دود۔ مگر کیٛاہ واتٮ۪کھ کیٛاہ؟ واتُن ما چھُ مےٚ تران فِکری۔ نو، نو، یِتھ کٔنۍ وٕچھ ماستُرِ بٲے، آ، پۄپھتُرِ بٲے، دَپ، ژٕ چھُکھ وَنان ڈَرِ کٔہۍ؟ ڈَرِ کٔہۍ؟ ہتا ڈَرِ کٔہۍ ؤنۍ زِ أتھۍ پٮ۪ٹھ ژےٚ واتَے بہٕ پۄپھوٗ۔ نو، پۄپھ چھِ اَسہِ اَکھ، پۄپھوٗ تہِ زانان۔ تَتہِ نَے چھُ سُہ موجوٗدٕے۔ ہَتا مےٚ پرٛزنووُکھ، ہَتا مےٚ پرٛزنووُکھ، تاوَن ہے پیوٚو۔ بہٕ ہا پرٛزنووُس کُل مُلکہِ کٔشیٖرِ ژے ہوت ہَتاو ناو۔ پرٛزنووا، ہَتا لٔگۍ تاونَس۔ بہٕ آوُس۔ وۄتھ نیر تیٚلہِ۔ یِم کر خۄدا ژانُن گرٕ، پٔتمہِ لٹہِ کَرِ اَتھ گۄڈٕ یی۔ دَپان یہِ اکھ دۄہ۔ پتہٕ بنیو اَتھ ؤری۔ دۄہ زٕ۔ تَتھ دۄہ زٕ پتہٕ دتا میٲنۍ خبر پَے ییٚتہِ۔ ییٚتہِ نیرو۔ کَتھ لَگے یہِ؟ ہتا مےٚ بہٕ کیٛاہ پتہٕ کرے پرٛژھٕ کیٛاہ؟ بہٕ آس تھکنَے تھکنَے، مےٚ چھُ گژھُن گُلُن۔ گُلہِ، یہِ حظ چھُے پرسُک پوٚژھ آمُت، سلام چھُے وَنان۔ وعلیکم سلام۔ اے، بہٕ تَرے اوٗرۍ۔ نہ، کوٚت ترکھ؟ کوٚت، کوٚت؟ نہ، یہِ گژھِ غلط۔ اچھا، تیٚلہِ بہٕ تَرٕ ہور ہۄتھ کمرس۔ تہٕ تاوَن پیوٚو۔ لوٚگُس تاونَس، لٔج وۄنۍ مےٚ کھٮ۪تھ چٮ۪تھ چلے کلانَس کٲم۔ مگر دَپان ییٚلہِ غالب سوٗزُکھ گلیشرَس پٮ۪ٹھ ڈیوٹی، پَتہٕ ووٚن أمۍ تَتہِ شعر اَکھ۔ دوٚپُن، "تۭر چھِ تیٖژاہ جِسمَس منٛز تھر تھر، تَلَے گُلشنہ یوٗرۍ تَر، تَلَے گُلشنہ یوٗرۍ تَر۔" کیٛاہ ہاو؟ ژٕ وَن کُس؟ کُس؟ پوٚژھ کَری ترٛوٚس، سُہ ووتُے گَرَے، دروازٕ تھٲوِو یَلَے۔ کُس پوٚژھ؟ ہتَے پَرُس چھیا پَے، یُس سُہ بےشرم پوٚژھ آیاو۔ اَوا، اَوا۔ یُس سُہ ڈایَن ترٛٮ۪ن رٮ۪تن بیٖٹھیٛاو۔ ہتو ترٛٮ۪ن۔ سُہ آو نا سُہ بیٚیہِ۔ ہتَے دِوَتھ تہِ چھَنہٕ تٔمِس وۄتھان، تہٕ سُہ گوٚوا پوٚژھ۔ بہٕ چھُس دَپان تٔمِس ٲس ژوٗنٛٹھِس پٮ۪ٹھ پھٲسۍ دِنۍ پھٲسۍ۔ تِتھِس پٔژھِس ٲس پِشابہٕ مَتھُن، ریڈَس لَدُن، گامس پھِرناوُن۔ سُہ چھُ تیُتھ موٚکُر، تیُتھ موٚکُر، أچھ موٚکٕر، اَتھٕ موٚکُر، زنٛگہٕ موٚکرِ۔ تۄہہِ پٔکِو، یہِ گٔے کاسٹمر۔ السلام علیکم، تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک؟ نہ، مےٚ آسہِ ہا بِذٲتی ٲدۍ پٮ۪ٹھ کٔرمٕژ ژےٚ سۭتۍ کَتھ۔ مےٚ دوٚپ، تُہۍ چھِو کٔمِس سۭتۍ کَتھ؟ یہِ چھُ گژھان پِتراتس منٛز۔ اَوا، یہِ چھُ گژھان پِتراتس منٛز۔ پتہٕ یِم چھِ پتہٕ ہٮ۪کان گژھان اِنسان کلہٕ تہِ تُلِتھ سیٖریس تھوٚد گژھان یِم برونٛٹھ چیٖز کَنہِ۔ مےٚ اوس چون تیوٗت پھیران چھُ۔ ہتا پیٚیو کاسٹمر، کوٚر یہِ گۄلہِ۔ کیٛاہ گوٚو؟ بہٕ کَرٕ لواس کھنٛڈ سۭتۍ لال۔ کیٛاہ گوٚوٕے؟ خاندار یہِ میٛانہِ کتھِ تھپھ۔ نہ، غٲر محرمن نِش بیٚہہ ہا، بس بیٚہہ ہا، غٲر محرمن نِش۔ غٲر محرمٕچ ژٕ کُس محرم؟ ہتا، ہتا، بہٕ حظ چھُس محمد محرم، مےٚ حظ چھُ ناو۔ ژَل یُکُن۔ اچھا، تُل سا۔ ژَل یُکُن۔ زنان میٲنۍ۔ ہتا، نو، گۄڈٕ بوز یورٕچ کتھ، دوٚپ مےٚ، یہِ چھِ مےٚ رٔچھمٕژ یِمو پننیو اتھو یہِ افروز۔ ہتا، أمِس آے گُلشن ناو تہٕ۔ گُلشن کریس تمہِ پتہٕ، أمِس اوس گۄڈٕ ناو افروز۔ ہتا، أمِس اوس گُلشنٕے گۄڈنِکۍ پٮ۪ٹھ گُلشن گازر۔ ہتا، أمِس ہو گوٚو سُہ گازر، گیایس نا پتہٕ گوٚب۔ بہٕ ہا ونَے اکھ کتھ۔ یی چھُ آسان پنُن تہٕ وۄپر۔ اگر ژٕ یہِ وۄپرس کرکھ یہِ حال، سُہ ژلہِ نا؟ اتھ نہ چھِ ونان پنُن تہٕ وۄپر، اتھ ونان شرم دار تہٕ بے شرم۔ ژٕ چھُکھ بے شرم۔ مےٚ ٲس پتہ مےٚ گژھِ ییٚتہِ بے قدری۔ بہٕ نیرٕ۔ تہٕ دُنیاہس منٛز ییٚلہِ تہِ بہٕ کُنہِ وٕچھن ودان کانٛہہ، مےٚ چھُ وۄنۍ انصاف۔ چٲنِس پٮ۪ٹھ زن مےٚ کرٛہنہٕ ماز، ژھٕنہٕ ہا بہٕ دٔگ۔ ژےٚ پھٹاوہا بہٕ یہِ ککر۔ اسرائیل کیٛاہ؟ وۄتھ تھوٚد، تارِ وۄنۍ چایہِ دام اکھ۔ وۄنۍ گوٚو مےٚ انصاف۔ برک ٹریڈ ایک آن لائن ٹریڈنگ ایپ ہے، جسے ہم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں پلے اسٹور سے۔ یہاں پر آپ کافی پاپولر ایسیٹس میں ٹریڈ کر سکتے ہیں، کرنسی سے لے کر کرپٹو اور سٹاکس ٹو کمیونٹی۔ اور ہاں، یہاں آپ کو 100 پلس ایسیٹس ملتے ہیں، جنہیں آپ چوز کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے۔ تو گائز، اگر آپ شروع کرنے والے ہو یا پھر پریکٹس کرنا چاہتے ہو، تو آپ پریکٹس کر سکتے ہو اپنے ڈیمو اکاؤنٹ پر، using by virtuals and 1000 rupees provided by Brick Trade۔ اور ہاں گائز، جب آپ کو لگے کہ اب آپ ارن کرنے کے لیے ریڈی ہو، پھر آپ اپنے ریئل اکاؤنٹ سے 100 روپے سے اسٹارٹ کر سکتے ہو۔ تو دوستو، جیسے کہ آپ نے دیکھا، میں نے 50 روپے کا ٹریڈ کیا۔ اب مجھے گرین بٹن دبا کر پریڈکٹ کرنا ہے، پرائس اوپر جائے گا یا نیچے جائے گا۔ اوہو گائز، جیسے کہ آپ نے دیکھا، مجھے 90% تک کا پروفٹ ہوا۔ یہاں پر ڈپازٹ اور ودڈرا کرنا بھی بہت آسان ہے۔ آپ کوئی بھی پیمنٹ میتھڈ یوز کر سکتے ہو، پے ٹی ایم، UPI، گوگل پے یا بینک اکاؤنٹ۔ وہاں پر ان کے پاس ہے highly professional friendly customer support، جو کہ 24/7 آپ کی ہیلپ کریں گے اس پلیٹ فارم پر۔ انتظار کس بات کا، جا کے ڈاؤن لوڈ کرو برک ٹریڈ، لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں ملے گی۔ اوہ ہو ہو ہو، غنی ییٚلہِ گٲڑۍ ٲس چلاوان۔ تو کرنیا، تو کرنیا پو تھا چاے اپٲرۍ۔ نا سا اونوس۔ کپٲرۍ اوس گٲڑۍ چلاوان آو تہٕ ژوٗرا۔ ژوٚٹ چھِ ژےٚ زیادٕ کرنیا گٲلۍ۔ کیٛاہ نیرِ اَتھ دالہِ اگر مےٚ یِتھَے کٔنۍ بٲگراو لُکن ژوٚٹ؟ کوٚر مےٚ وۄنۍ نوسُر۔ یہِ چھُ آسان تَتھ، یہِ ہسا نانہِ خۄشکَس پٮ۪ٹھ کَنہِ یُن وۄنۍ سُے ہوت، باقٕے نانہِ خۄش۔ ژٕ ما چھُکھ بیقل؟ اَز گوٚو یہِ۔ پگاہ تُلہوس پٮ۪ٹھٕ کھش کھش۔ پتہٕ گٔے پٮ۪ٹھِمان، پتہٕ گوٚو ژوٚک۔ ژور کال گژھن نہٕ نیرٕ، ییٖژ گوٚو خرچا ژوٚٹ۔ بہٕ درٛایس وٕنکٮ۪نٕے، ژےٚ دوٚپُتھ پگاہ گوٚو ہُہ کٲلۍ کٮ۪تھ۔ ہتاو، دوٚپ مےٚ، ہے، نہ۔ اَتہِ تَرِ نہٕ اَمہِ ہے خۄشہِ یارا، زبان چٲنۍ پھِرن یہِ۔ مےٚ کٕمو گۄناہ ٲسۍ کٔرمٕتۍ؟ نو، مےٚ کَتہِ چھُ پتہ کٕم گۄناہ ٲسِتھ کٔرِتھ ژےٚ تہٕ یارٕ، مےٚ کوٚت چھُکھ ییٚتہِ چھُکھا، ییٚتہِ چھُکھا؟ بیٚیہِ ییٚتھی حالہ بہٕ یِمے نٮ۪برٕ پھیٖرِتھ۔ دَپان ییٚتہِ چھُکھا؟ یِمن دِتُکھ نار یِہنٛدٮ۪ن گرن۔ ژٕ کُس؟ ہے؟ ژٕ کُس؟ ژےٚ چھے نا پَیی بہٕ کُس؟ نہ۔ ہے، بہٕ اوسُس وۄنۍ ترٛٹھ، یِمَے گٔے رِشتہٕ دار آسٕنۍ۔ نہ، کَپٲرۍ رِشتہٕ؟ نہ۔ بہٕ ہاو نیرٕ گرٕ، بہٕ نیرٕ گرٕ۔ نہ، مےٚ وَن گۄڈٕ رِشتہٕ چھُے کَپٲرۍ، پَتھر بیٚہہ۔ بہٕ ہاو نیرٕ گرٕ۔ واتہِ ہٮ۪م کیٛاہ، واتہِ ہٮ۪م کیٛاہ؟ نہ، بہٕ نیرٕ گرٕ۔ نہ، نہ، نہ۔ مےٚ مارِ مول اگر ژٕ ژوٚلُکھ۔ نہ، تہٕ بہٕ ہاو نیرٕ گرٕ۔ نہ، نہ۔ ژےٚ کِتھ پٲٹھۍ ووٚنُتھ یہِ؟ وَن ژٕ وۄنۍ واتٮ۪کھ کیٛاہ مےٚ؟ نہ، مےٚ مام چھِ ہٮ۪ما؟ مام۔ نہ۔ پِتٕر۔ نہ۔ ماستُر بوے۔ نہ۔ پۄپھتُر بوے۔ پِتٕر بیٚنہِ۔ بینزٕ۔ کیٛاہ واتہِ ہا مےٚ وَن؟ مطلب، بینزٕ کَپٲرۍ؟ مول چھِ ہٮ۪ما؟ موج چھِ ہٮ۪ما؟ دَ گۄڈٕ پَتہٕ جَڑُک۔ آ۔ بوزُن چھُ رِشتہٕ۔ اَوا۔ بوز۔ یہِ ژےٚ ماس ٲسٕے، یہِ ژےٚ ماسوٗ اوسُے، تَمہِ پَتہٕ یہِ ژےٚ پۄپھ ٲسٕے، یۄس تٔمِس ٲس، یہِ ہسا یہِ پۄپھتٕر بیٚنہِ۔ دَپ ژٕ اوور آلَس منٛز چھُکھ ژٕ مےٚ یہِ پِتٕر بَنان۔ اہن، اَدٕ کیٛاہ؟ لوٚگ سیوٚد، مےٚ اوس نہٕ زانُن۔ کیٛاہ؟ یا کیٛاہ بوے، لگہِ ہس؟ بوے ژےٚ یہِ کیٛاہ؟ ہتا کتہِ؟ اَسہِ اوس پِتٕر۔ تُہۍ کوٚروٕ بہٕ باورٕ۔ ژٕ پَر، ژٕ کر کٲم، بہٕ گژھے وانَس پٮ۪ٹھ، بہٕ بانراوے سیُن، اَوا۔ کٔرِو تُہۍ کَتھ بارٕنۍ زٕ۔ چلو۔ مےٚ لَگیو مَرنَس سیُن، ژےٚ ہا تھوو، تَو لَگیو۔ یہِ نا چھُ پوٚژھ، یہِ چھُ ربڑ، یہِ چھُ زیٹھان۔ اچھا، ژھٕن سٲرسٕے بَلاے، وۄنۍ چھُے ژےٚ بِہُن ترٛٮ۪ن دۄہَن۔ تَلہٕ وۄنۍ وَن مےٚ سیوٚد، خۄدا ژانُن گَرٕ واتٮ۪کھ کیٛاہ ژٕ مےٚ؟ آ، تی وَنَے نا، سیوٚد ما چھُکھ دِوان وَننَے؟ وَننٕے نَے چھُکھ۔ یۄس ژےٚ ماس ٲس۔ ہَتا نار لوٚگا تٔمِس، تٔمِس دوٚدا گَرٕ؟ مطلب یۄس مےٚ ماس ٲس، یۄس مےٚ ماس ٲس۔ مےٚ چھِ سۄے وٕنہِ تہِ چھَم، بہٕ چھُس وَنان، ژٕ واتٮ۪کھ کیٛاہ مےٚ؟ مےٚ وَن ڈایریکٹ، ڈایریکٹ۔ اچھا، ژھٕن ماجہِ بَلاے۔ یۄس ژےٚ پۄپھ ٲسٕے، أمِس ٲسۍ زٕ شُرۍ۔ تو خۄدا ژانُن گَرٕ۔ ژٕ وَن مےٚ ڈایریکٹ، وٕچھ، وٕنۍ اگر مےٚ وَنہِ کانٛہہ یہِ اقبال کیٛاہ واتہِ، بہٕ دَپَس، یہِ گوٚو مےٚ پیٚچنہِ بوے۔ وۄنۍ اگر مےٚ وَنہِ کانٛہہ رشیٖد کیٛاہ واتہِ، بہٕ دَپَس، یہِ گوٚو مےٚ پِترَس نیٚچوٗ۔ وۄنۍ وَنہِ مےٚ ژےٚ یہِ کیٛاہ واتہِ، بہٕ دَپَکھ، بہٕ نہ حظ زاننٕے۔ نہ کیٛازِ وَنہِ؟ ڈایریکٹ نہ چھُ وٕنہِ، ہے۔ ہتا بہٕ وَنَے کِتھ پٲٹھۍ؟ کِتھ پٲٹھۍ؟ یِم وَنہِ حظ پِتٕر بٲے، پٔتٕرِ ماستٕرِ پاستٕرِ۔ میون تہِ ہا کیٛازِ؟ کِتھ کٔنۍ؟ وٕچھ سا، بہٕ گوس یہِ ژےٚ سیوٚدُے، یۄس ژےٚ ماس ٲسٕے، یۄس تٔمِس بینٛز ٲس، یۄس تٔمِس سال ٲس، یُس تٔمِس پۄپھتٕر بوے اوس، یۄس تٔمِس پِتٕر بیٚنہِ ٲس، اَوا۔ یۄس تٔمِس زام ٲس، یُس تٔمِس ہیہَر بَب اوس، تِم ژَلے سٲری، سٲری ژَلے تِم۔ کوٚت؟ تِم ٲسۍ 2 نمبر، تِم ٲسۍ 2 نمبر، تِم ژَلے۔ ژےٚ کیٛاہ چھُے مٲلِس ناو؟ عبدالاحد۔ عبدالاحد کیٛاہ؟ عبدالاحد تیلی۔ تیلی؟ اَوا۔ أسۍ ہے میٖر، تُہۍ تیلی۔ أسۍ ٲسۍ تِمن اَتھ نَے میلی چھُ کُنہِ جایہِ، کَپٲرۍ تیلی؟ أسۍ ٲسۍ تِمن دۄہن تیلی، پتہٕ بنے میٖر۔ کَتہِ چھُ بسان؟ آے لگے ؤنِتھ یہِ کٔرٕتھ کَتھ۔ کَتہِ چھُ بسان؟ پَکھ برونٛٹھ پہن۔ پَکھ برونٛٹھ پہن۔ کھس گاڑِ۔ کھوٚتُس۔ کھس۔ ملکٕلۍ موت تہِ کوٚتُو؟ اچھا مطلب وۄنۍ چھُنا مثال۔ نہ، گۄڈٕ دوٚپُے کھس گاڑِ۔ اچھا۔ کھوٚتکھا؟ کوٚت؟ نہ، مےٚ چھا پاے؟ اَدٕ تی أمِس دَپ۔ تھاو ڈرایورَس ؤنِتھ۔ تی دَپ کوٚت؟ کوٚت؟ أمِس تھاو ڈرایورَس ؤنِتھ، کَتٮ۪ن ترٛاوِ ہَن؟ رُک۔ کھس ییٚتٮ۪ن۔ کھوٚتُس۔ کُکُن۔ کُکُن ہیوٚر کُن۔ بہٕ موتس ہیوٚر۔ بۄن کُن، کھوٚتکھا؟ بۄن کُن کھوٚتُس۔ کھوٚتکھا؟ کھوٚتُس۔